ଆଜ୍ଞାମାନେ ଜୁହାର। ଗୁରୁଦେବ ମିଡିଆ ପ୍ରାୟୋଜିତ ନାଟୁଆ ଜୀବନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକେ ମୁଇଁ ଡୋଲାମଣି ମହାକୁର ଆପଣମାନକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ନାଟୁଆ ଜୀବନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଆମେ ଆମର ଅଞ୍ଚଲର ନାଟ ତଥା ନାଟ ସମ୍ବନ୍ଧିତ କଳାକାରମାନକୁ ସାମିଲ କରୁଛୁଁ, ତାକର ପ୍ରତିଭା ବାବଦେ ଆପଣମାନକୁ ଜନାଉଛୁଁ। ନାଟକ ଆମର ଅଞ୍ଚଲରେ କାହିଁ କେତେ ଦିନୁ ଲୋକର ମନୋରଞ୍ଜନ କରି ଆସୁଛେ। ପୌରାଣିକ, କାଲ୍ପନିକ, ଐତିହାସିକ, ସାମାଜିକ ଏନ୍ତା ଧାରାରେ ନାଟକମାନେ ପରିବେଷିତ ହେଇ ଆସିଛେ। ଇଛିନିର ସମୟରେ ଆମର କୋଶଲି ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭାଷାରେ କ୍ଷୁଦ୍ର ନାଟକମାନେ ବହୁତ ଜାଗାରେ ମଞ୍ଚସ୍ଥ ହେଉଛେ। ଆମର ଅଞ୍ଚଲରେ ଏନ୍ତା କଳାକାରମାନେ ଅଛନ୍, ଯେନ୍ମାନେ କି ଇ ସବୁ ପ୍ରକାର ନାଟରେ ଅଭିନୟ କରି ନାଁ କମେଇଛନ୍। ଏନ୍ତା କି ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲର କମେଡି ସର୍ଟ ଫିଲ୍ମ ମାନକେ ପାର୍ଟ କରି ଅଭିନୟ ଧାରାକେ ବଜାୟ ରଖିଛନ୍। ତାଇ ଆସୁନ୍, ନାଟୁଆ ଜୀବନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଗୁଟେ ନୂଆ ଏପିସୋଡରେ ସେନ୍ତା ଜନେ ମହାନ ଅଭିନେତାଙ୍କୁ ଭେଟମା, ତାକର ବାବଦେ ଜାନମା। ଆଜ୍ଞା ଜୁହାର। ଜୁହାର ଆଜ୍ଞା। ଗୁରୁଦେବ ମିଡିଆ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲର ନାଟୁଆ ଜୀବନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକେ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛୁ। ଧନ୍ୟବାଦ। ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ଟିକେ ଆମର ଦର୍ଶକମାନଙ୍କୁ କହେବେ। ମୋର୍ ନାଁ ଉତ୍ତର କୁମାର ସାହୁ, ଗାଁଟା ବଲେନପାଲି, ଜିଲ୍ଲା ସୁବର୍ଣ୍ଣପୁର, ଥାନା ରାମପୁର। ଆପଣଙ୍କର ପରିବାରରେ କିଏ କିଏ ଅଛନ୍? ମୋର୍ ପରିବାରରେ ମୋର୍ ସ୍ତ୍ରୀ, ମୋର୍ ପିଲା ଛୁଆ, ଟୁକେଲ୍ ଗୁଟେ ଆଉ ବାବୁ ଗୁଟେ। ଝିଅଟା ବିହା କରି ସାରିଲିନ, ବାବୁଟା ଇଟା +3 ଫାଇନାଲ୍ ଇୟର୍ କରୁଛେ। ଘରେ ଆପଣଙ୍କର ଧନ୍ଦାବାଡ଼ି କାଣା ରହିଛେ? ମୋର୍ ଆଜ୍ଞା ଚାଷବାସ ଅଛି ଇହାଦେ। କଳାର କେନ୍ କେନ୍ ଦିଗରେ ଆପଣ ପ୍ରବେଶ କରିଛନ୍? ମୁଇଁ ଆଜ୍ଞା ନାଟରେ ବି ରୋଲ୍ କରିଛେଁ, ତାରପରେ ରାମଲୀଲାରେ ବି ରୋଲ୍ କରିଛେଁ, ଆର୍ ଇହାଦେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଯେନ୍ କମେଡି ମାନେ ବାହାରୁଛେ, ସେତୁ ବି ଟିକେ ଟିକେ କରିଛେଁ। ଆର୍ ଗୁଟେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଫିଲ୍ମ ତମର୍ ଲାଗି ବୋଲି ସୁଟିଂ ହେଇଛେ, ସେତୁ ବି ଗୁଟେ ରୋଲ୍ ମତେ ଦେଇଛନ୍, ସେଟା ମୁଇଁ କରିଛେଁ। ତାହେଲେ ଆପଣ ବହୁତ କିଛି ଆମର ଅଭିନୟ ଲାଇନ୍ରେ ପ୍ରବେଶ କରିଛନ୍। ଆଉ ଇ ଲାଇନ୍କେ କେନ୍ତା କରି ଆସିଲେ? ଆପଣଙ୍କୁ କେତେ ବର୍ଷ ହଉଥିଲା ଆର୍ ଆସିଲେ? ମୁଇଁ ଏତିକି ଆଜ୍ଞା 94ରେ ମୋର୍ ବିହା ବର୍ଷେ, ଯେନ୍ ବର୍ଷ ବିହା ମୋର୍ ଥିଲା, ସେ ବର୍ଷେ ନାଟଟେ କରମା ଗାଁ ତ ବୋଇଲେ, ସେତୁ ରୋଲ୍ କଲି, ଏତେ ଢୁକି ଯାଇଛେଁ ନା। କେନ୍ତା କରି ଆପଣଙ୍କୁ ସୁଯୋଗ ମିଲଲା, କିଏ କହେଲା, ଆଉ କେନ୍ତା କରି କାହାର ପ୍ରେରଣାରେ ନାଟକେ ଗଲେ? ପିଲାମାନେ, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗମାନେ ସବୁ ରୋଲ୍ ମାନେ ଦେଇତେଲ୍ ଗଲେ ବେଲେ ମତେ ଗୁଟେ ରୋଲ୍ ଦେଲେ, ସେତୁ କଲି। ସେତୁ ଟିକେ ଭଲ୍ ହେଲା କି ଆଗକେ ଆଗକେ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ରୋଲ୍ ମାନେ ଦେଇତେଲ୍ ବେଲେ ଏମିତି ଆଗକେ ଆଗକେ ବଢ଼ି ଚାଲିଛେ ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ପହେଲାରୁ ଯେନ୍ ନାଟକ ମାନେ କରୁଥିଲେ, କେନ୍ ଟାଇପ୍ର ନାଟ କରୁଥିଲେ? ପହେଲା ଗୁଟେ ଗାଁନୁ କାଲ୍ପନିକ ନାଟଟେ କଲୁ ଆଜ୍ଞା। ସେ ନାଟର୍ ନାଁ ହଉଛେ ମା ଚାହେଁ ପୁଅ ରକ୍ତ। ସେ ସମୟାର ନାଟକର ଗୁଟେ ସଂଳାପ, ଯେନ୍ କାଲ୍ପନିକ ନାଟ କରୁଥିଲେ, ଆପଣ ସୋର୍ କରିଛନ୍ ବୋଇଲେ ଟିକେ କହିପାରିବେ? ହଁ, ହେତେ ତ ସୁର୍ ନାଇଁ ହେବାର୍, ତଥାପି ସର୍ଟକଟ୍ରେ ଟିକେ କହେମା ଆଜ୍ଞା। ହଁ। ସ୍ତବ୍ଧ ହୁଅ କୁକୁର ଦଳ, ବନ୍ଦ କର ତମର ସମବେତ ସଙ୍ଗୀତ। ମୁଁ କିଏ ଜାଣୁ ନାହିଁ ମୂର୍ଖ? ମୁଁ ହେଉଛି ମୟୂରଗଡ଼ର ବୀରପୁଙ୍ଗ ଦୁର୍ଦ୍ଦାନ୍ତ ସେନାଧ୍ୟକ୍ଷ ସେନାପତି ନନ୍ଦୀ ଘୋଷ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ଚେହେରା ଆରୁ ଆପଣଙ୍କର ସଂଳାପଟା ଆମର କାଲ୍ପନିକ ଯେନ୍ ଚରିତ୍ର ହେଇଥିବା ବହୁତ ଫିଟ୍ କରୁଥିବା ବୋଲି ଲାଗୁଛେ। ଆଜ୍ଞା। ବହୁତ ମଜା ଲାଗୁଛେ। ଆମର, ଆଜ୍ଞା, ଦର୍ଶକ ମାନଙ୍କୁ ବି ଖୁସ କରିଦେଇଥିବା ଆପଣଙ୍କର ଡାୟଲଗଟା। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ଯେନ୍ ଏତେ ଦିନ ଏତେଟା ବିଭାଗରେ ଆପଣ ଅଭିନୟ କରିତେ ଯାଇଛନ୍, କମେଡି କରିଛନ୍, କାଲ୍ପନିକ ନାଟରେ କରିଛନ୍, ତ କେନ୍ କେନ୍ ଗୁରୁ ଆପଣଙ୍କର ଅଛନ୍, ସେ ବାବଦରେ ଟିକେ କହିବେ। କାଲ୍ପନିକ ନାଟରେ ତ ଆମର ଗାଁର ଗୁରୁ ଗୁରା ଆମେ ତ ନାଇଁ କରି ଯେ, ଆମର ବୁଆ ଅଜା ମାନେ ଯେନ୍ ବୁଢ଼ା ମାନେ ଥିଲେ, ସେମାନେ ଟିକେ ବତାବୁତି କଲେ। ଆରୁ ରାମଲୀଲାରେ ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ରୋଲ୍ କଲି ବେଲକି ମହାଦେବ ବେହେରା ଯେନ୍ଟା, ସେ ରାବଣ ରୋଲ୍ କରୁଥିଲେ ବେଲେ ମତେ ରାବଣ ଚାନ୍ସ ଦେଲେ ବେଲେ ରାବଣ ରୋଲ୍ ବି ମୁଇଁ ସେଟା କଲି। ରାବଣଟା କେବେ କରିଥିଲେ? କେତେ ବରଷ ହେଲାନ? 3-4 ବରଷ ହେବାନ ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ରାବଣ ଯେତେବେଲେ ରୋଲ୍ କରସନ୍, କେନ୍ତା ଅନୁଭବ ଲାଗ୍ସି? ଯେହେତୁ ଗୁଟେ ଘୃଣ୍ୟ ଚରିତ୍ର ଏ, ଅସୁର ପାର୍ଟ କଲା ବେଲକେ ଆପଣଙ୍କୁ ଖରାପ ଲାଗ୍ସି କି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି? ଦର୍ଶକ ମାନଙ୍କର ରିଆକ୍ସନ କେନ୍ତା ରହେସି ସେ ଟାଇମରେ? ନାଇଁ, ଲୋକମାନେ ତ ଖରାପ ବୋଲୁଥିଲେ, ମତେ ଆର୍ ଟିକେ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିସି ଷ୍ଟେଜ ଉପରେ ଥିଲା ବେଲେ ଆଜ୍ଞା। ଯେହେତୁ ସେଟା ଖଳ ଚରିତ୍ର ଏ, ଯଦି ଖରାପ ବୋଲବେ ହିଁ ସେଟା ଭଲ୍ ହିଁ ହେଇଥିବା ବୋଲି ଖରାପ ବୋଲବେ। ଆଜ୍ଞା। ଆଗ ଗାଁ ଗାଁରେ ପୌରାଣିକ ନାଟ ମାନେ ହଉଥିଲା। ଲୋକମାନେ ପୌରାଣିକ ଚରିତ୍ର ମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ଆଗ୍ରହ ସହିତ ଦେଖୁଥିଲେ। ଇଛେନ୍ ଯଦି ଆମେ ପୌରାଣିକ କଥାବସ୍ତୁ ଉପରେ ନାଟକ ମାନେ କରମା, ଇଛେନ୍ ଦର୍ଶକ ମାନଙ୍କର ଦୃଷ୍ଟିଭଙ୍ଗୀ କେନ୍ତା ଅଛେ, ରୁଚି କେନ୍ତା ଅଛେ? ଇହାଦେ ସେ ପୌରାଣିକ ନାଟ ମାନେ ଦେଖବେ କେଁ? ଇହାଦେ ତ ଆଧୁନିକ ଯୁଗ ହେଇଗଲାନ ଆଜ୍ଞା। ପୌରାଣିକ ନାଟଟା କଲେ ଭଲ୍ ହେବା ଯେ, ଇହାଦେ ଲୋକର ହେତେ ଆଗ୍ରହ ନାଇଁନ। ଆରୁ ସେଟା ଯଦି ଫିରି ଆତା ବେଲେ ବହୁତ ଭଲ୍ ହେତା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ବି ଭାବୁଛେଁ। ଯଦି ଫିରି ଆତା, ଆମର ଲୋକମାନେ ଭକ୍ତି ଲାଇନରେ ରହେତେ। ଆଜ୍ଞା। ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଦିଗକେ ଯୁଡ଼ି ହେତେ। ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ସମାଜ ଗୁଟେ ଶାନ୍ତି ସୌହାର୍ଦ୍ଦପୂର୍ଣ୍ଣ ବାତାବରଣ ସୃଷ୍ଟି ହେତା, ଏଇଟା, ଆଜ୍ଞା, କହୁଛନ୍। ହଁ। ସେ ଟାଇମରେ ଆପଣ କେନ୍ତା ଟାଇପର ନାଟ କରୁଥିଲେ? ସେ ଟାଇମରେ ମ୍ୟୁଜିକ ଇନଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ମାନେ କାଣା କାଣା ରହୁଥିଲା? ଆପଣଙ୍କର ପୋଷାକ ପରିପାଟି କାଣା କାଣା ରହୁଥିଲା? ଏ ବାବଦରେ ଟିକେ କୁହନ୍ତୁ। ମ୍ୟୁଜିକ ଇନଷ୍ଟ୍ରୁମେଣ୍ଟ ତ କିଛି ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। ତବଲା ସାରେ, ଢୁଲକିଟେ ଆରୁ ହାରମୋନିୟମଟେ ହେଲେ ଚଲି ଯାଉଥିଲା। ଆରୁ ଡ୍ରେସଟା ତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଡ୍ରେସ ମାନେ, ରାଜାଡ଼ି ଡ୍ରେସ ମାନେ। ପୌରାଣିକ ଡ୍ରେସ ମାନେ ଆନବାକେ ପଡୁଥିଲା। ହଁ। ଆଉ ଲାଇଟ୍ ସାଉଣ୍ଡ କେନ୍ତା କରୁଥିଲେ? ଲାଇଟ୍ ସାଉଣ୍ଡ କିଛି ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ଲାଇଟ୍ ଯୁଡ଼େ ହେଲେ ଚଲୁଥିଲା। ପେଟମସ୍ ଲାଇଟ୍? ହଁ। ସେଟା ବି ଦର୍ଶକ ମାନେ ବହୁତ ଆନନ୍ଦ ସହିତ ଖୁସିରେ ଦେଖୁଥିଲେ। ହଁ। ଆପଣ ଯେତେବେଲେ ଅସୁର ପାର୍ଟ କରସନ୍, ଭଗବାନକେ ଗାଲି ଦେସନ୍, ବହୁତ ଖରାପ ଭାଷାରେ ବି ଗାଲି ଦେସନ୍, ତ ଆପଣଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି? ପଛେ ଅନୁତାପ କରସନ୍ କେଁ, କି କେନ୍ତା କାଣା ଅନୁଭବ ହେସି ନିଜକେ, ଟିକେ କହୁନ୍। ଷ୍ଟେଜ ଉପରେ ଥିଲା ବେଲକେ ତ କିଛି ହେନ୍ତା ନାଇଁ ଲାଗେ, ଆର୍ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିସି। ମହାପୁରୁ ହେଲେ ବି ତାକୁ ରିସ୍ମି ହେଇକିରି କହେଲା ବେଲକେ ଆର୍ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିସି। ପଛେ ଟିକେ ଫେରି ମହାପୁରୁକେ ଗାଲି ଦେଲି କେଁ ବାଗିର୍ ଲାଗ୍ସି। ଆର୍ ତାର ସେଟା ତ କଲା ଉପରେ ଯାଉଛେ, ଆର୍ କାଣା ହେବା ବୋଲିକିରି ଫେର୍ ନିଜକେ ଭାବସି ଆର୍ କିଛି ହେନ୍ତା। ପଛେ ଯେତେବେଲେ ନାଟ ସରିଗଲା ପରେ, ଆଜ୍ଞା, ଭଗବାନଙ୍କୁ କିଛି ସ୍ତୁତି କରସନ୍ କେଁ, ପୂଜା ପୂଜି କରସନ୍ କେଁ, ମହାପୁରୁ ତମକୁ ମୁଇଁ ଗାଲି ଗୁଲା ଦେଲି? ହଁ, ନାଟ ସରିଗଲା ପରେ ଜୁହାର ଜୁରି କରସି ଆଜ୍ଞା। ହଏ, ନାହେଲେ ତ ଟିକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥିବା। ହଁ। ଆପଣ କ୍ୟାମେରା ଆଗରେ କାଁ କାଁ ରୋଲ୍ କରିଛନ୍? ମୁଇଁ ଗୁରୁଦେବ ମିଡିଆ କମେଡି ଗୁଟା ଚାରି ପାଞ୍ଚ ଦିନ ରୋଲ୍ କରିଛେଁ ଆଜ୍ଞା। ଗୁରୁଦେବ ମିଡିଆ ୟୁଟ୍ୟୁବ ଚ୍ୟାନେଲ? ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଗୁଟେ ଏବେ ଗୁରୁଦେବ ମିଡିଆର ଗୁଟେ ଫିଲ୍ମଟେ ସୁଟିଂ ହେଇଛେ, ସେତୁ ବି ରୋଲ୍‌ଟେ ଦେଇଛନ୍, ସେତୁ ବି ରୋଲ୍ କରିଛେଁ। ସେଟା ନୁହେଁ ବାହାରେ, କାଲି ସୁଟିଂ ଚାଲିଛେ। ଆପଣ ମଞ୍ଚ ନାଟକ କଲା ବେଲକେ ଆପଣଙ୍କୁ ସହଜ ଲାଗ୍ସି କି କ୍ୟାମେରା ଆଗରେ କରବାର୍‌କେ ସହଜ ଲାଗ୍ସି? କେନ୍ଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଆଉ ସୁବିଧା ଲାଗ୍ସି? ମଞ୍ଚ ଉପରେ କଲା ବେଲକେ ଟିକେ ନିଜେ ପାର୍ଟ କରିଦେବ, କିନ୍ତୁ ସେଟା ଡରାଡରି ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆଉ ଏଇଟା କ୍ୟାମେରା ଆଗେ ଟିକେ, କ୍ୟାମେରା ଆଗେ ଦେଖିକିରି ସବୁ କଲା ବେଲକେ ଟିକେ ଡର ଲାଗ୍ସି ଆଜ୍ଞା। ସେଟା ମାସ ମାସ ଆମେ ରିହର୍ସାଲ କରିଦେମା। ରିହର୍ସାଲ କରୁଛୁ। ଭୁଲ ଭାଲ ନାଇଁ ହଉଥିବା। ଆଜ୍ଞା। ଏଇଟା କ୍ୟାମେରା ଆଗରେ ଲୋକ ଦେଖୁଥିବେ, ଟିକେ। ହଁ। ଅପ୍ରସ୍ତୁତ ଲାଗୁଥିବା। ହୁଁ। ଇଛେନ୍ ଆମକୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିବା ଚରିତ୍ରର ଗୁଟେ ସଂଳାପ ଆମର ଦର୍ଶକମାନଙ୍କୁ କହିବେ। ଗୁଟେ ସାମାଜିକ ନ୍ୟାୟ ଡାଇଲଗଟେ କହିମି। ପରେଶ ମହାପାତ୍ର, ଏଇଟା ବାରାଙ୍ଗନାର ଘର ନୁହେଁ। ଏହା ହେଉଛି ଆଭିଜାତ୍ୟ ଗର୍ବୀ କୋଟିପତି ରଞ୍ଜନ ଚୌଧୁରୀର ବାସଭବନ। ମୋରି ବିନା ଅନୁମତିରେ ମୋ ଘରକୁ ଆସି ମୋ ଭଉଣୀ ସହିତ ମିଳାମିଶା କରିବାକୁ ସାହସ କରୁଛୁ କେମିତି, ହାରାମଜାଦା? Get out! I say first you get out, nonsense! ସାହୁ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ କେନ୍ କେନ୍ ନାଟ୍ୟ ସଂସ୍ଥାରେ ଅଭିନୟ କରିଛନ୍? ମୁଇଁ ଆମର ଗାଁ ଗୁଟେ ନାଟ ପାର୍ଟି ଥିଲା, ସେଠୁ ରୋଲ୍ କରିଥିଲି, ସେଟା ତ ଛାଡ଼ି ନେଲି। ନାଟ୍ୟ ଦଳର ନାଁ କାଣା ଥିଲା? ବୀଣାପାଣି ନାଟ୍ୟ କଳା ସଂସଦ। ବଲାନପାଲି। ବଲାନପାଲି। ଆରୁ ବାଙ୍କିପାଲିରେ ଏହା ବି ଥରେ ରୋଲ୍ କରିଥିଲି ପୂର୍ଣ୍ଣବାସୀ ଅପେରାକୁ। ଆର୍ ଇହାଦେ ଦାଘାଡ଼ି ବନାଲହ ନାଟ୍ୟ କଳା ସଂସଦ, ଯେନ୍ ଛନ୍ଦାଚରଣ ଭୁଏ ସେଥିରେ ଡାଇରେକ୍ଟର ଅଛନ୍, ସେଠୁ କମେଡି ନାଟବାଦୀ ମାନେ ଯେନ୍ କରୁଛେ, ସେଥିରେ ରୋଲ୍ କରିଛେ। ନାଟ କମ୍ପିଟିସନ୍ ମାନକୁ ଯାଏସନ୍? କମ୍ପିଟିସନ୍ ମାନକୁ। ଆର୍ ଯେନ୍ କମେଡି ଆମର ଫିଲ୍ମ କରୁଛନ୍, ଏଟା କେନ୍ ପ୍ରଡକ୍ସନ ସଂସ୍ଥା ତରଫରୁ କାମ କରୁଛନ୍? ଏଟା ଗୁରୁଦେବ ମିଡିଆ ଆଡ଼ୁ, ସେଠୁ ମୁଇଁ କରୁଛେ। ଆପଣ କେତେଟା ନାଟକରେ କରିଛନ୍, ଆର ନାଟକର ନାଁ ମାନେ ଟିକେ କହିପାରିବେ? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ସାତ ଆଠଟା ନାଟ ରୋଲ୍ କରିଛେଁ। ଗୋଟେ ପହଲା ନାଟ ମୋର ହଉଛେ ମା ଚାହେଁ ପୁଅ ରକ୍ତ। 2 ନମ୍ବର ନାଟଟା ହଉଛେ ଝଡ଼ର ସମୁଦ୍ର। ତିନ୍ ନାଟଟା ହଉଛେ ଚାଳ ଘର ଝିଅ କୋଠା ଘର ବୋହୂ, ବିଧବା ଛବିର ଚଉଠି କେବେ। ତାରପରେ ବାଙ୍କିପାଲିରେ ଯେନ୍ ଥିଲି, ପ୍ରଥମ ପ୍ରେମର ପ୍ରଥମ ଚିଠି ନାଟରେ ରୋଲ୍ କରିଛେଁ। ଆର୍ ରାମଲୀଳାରେ, ଆମର୍ ଗାଁ ରାମଲୀଳା ଯେନ୍ ହେଇଛେ, ସେଠୁ ରାବଣ ରୋଲ୍ ବି କରିଛେଁ। ଆର୍ ଇହାଦେ କେନ୍ସି ପାର୍ଟିକି ନାଇଁ ଯିବାର୍, ଇହାଦେ ଗୁରୁଦେବ ମିଡିଆ କମେଡି ମାନଙ୍କୁ ଟିକେ ଟିକେ ରୋଲ୍ କରୁଛେଁ। ଆଉ ଯେନ୍ କମ୍ପିଟିସନ୍ ମାନକେ ଯାଉଥିଲେ, ହେଟା କେନ୍ କେନ୍ ନାଟରେ? କମ୍ପିଟିସନ୍ ଯେନ୍ ଯାଉଥିଲୁ, ମୁଠେ ସପନ ବୋଲି ଗୁଟେ ନାଟଟେ ସେଠୁ କରିଛେଁ ରୋଲ୍। ଆର୍ ଗୁଟେ ବେମାର ବୋଲି ସେଠୁ ଗୁଟେ ରୋଲ୍ କରିଛେଁ। ଏତେ ଯେନ୍ ଆପଣ ନାଟରେ ଅଭିନୟ କରିଛନ୍, କେନ୍ ଟାଇପ୍‌ର ଚରିତ୍ରରେ ସେଟା ଆପଣ ଅଭିନୟ କରିଛନ୍? ମୁଇଁ ସବୁ ନାଟରେ ଖଳନାୟକ ଭୂମିକା କରିଛେଁ ଆଜ୍ଞା। ଆରୁ ସମ୍ବଲପୁରୀ ନାଟ ବାଦି ଯେନ୍ ପଡ଼୍ସି, ହେତୁ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଫାଦର ରୋଲ୍ ମାନେ ବି କରିଛେଁ। ଆପଣଙ୍କର ଏତେ ଦୀର୍ଘ ଜୀବନ, ନାଟ ଜୀବନ ଭିତରେ ଆପଣ କେନ୍ କେନ୍ ଅନୁଷ୍ଠାନରୁ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ ହେଇଛନ୍? ହୀରାକୁଦ ହିଣ୍ଡାଲକୋ କମ୍ପାନୀରେ ସେନୁ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ ହେଇଛେଁ। ତାରପରେ ବଲାଙ୍ଗୀର ଯେନ୍ ସେ ସଦେଇପାଲି କଲେଜ, ସେନ ବି ସମ୍ମାନିତ ହେଇଛେଁ। ଇ କଲା ଜୀବନକେ ନେଇକରି ଆପଣ କାଣା ଭବିଷ୍ୟତ ଯୋଜନା ରଖିଛନ୍? କାଣା କରବାକେ ଚାହୁଁଛନ୍? ଇହାଦେ ତ ଆମର୍ ଗାଁ ଗହଳିରେ ପୂର୍ଣ୍ଣାଙ୍ଗ ନାଟଟା ନାଇଁ ହେଇପାରବାର୍ ଆଜ୍ଞା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ପର୍ଦା ଉପରକେ ଯିବାର୍‌କେ ପଡୁଛେ। ଆର୍ ଯେନ୍ କମେଡି ମାନେ ରୋଲ୍ ଦଉଛନ୍, ସେତୁ ବି ମତେ ଡାକଲେ ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ। ସେଟା କେନ୍ତା କରି ଆଗକେ ଆଗକେ ଟିକେ ଯିବା, ସେଟା ମୁଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରମି। ଆଉ ସେଠି ଆପଣ ନାଁ କମାବାକେ ଚାହୁଁଛନ୍? ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଶେଷରେ ଆମର ଦର୍ଶକମାନଙ୍କର ଲାଗି ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ସଂଳାପ ଶୁଣାବେ। ଆଜ୍ଞା, ବାକିଟା ତ ମନେ ନାଇଁ ପଡ଼ବାର୍, ରାବଣର ଗୁଟେ କହେମି। ଠିକ୍ ଅଛି। କଣ କହିଲ ମହାମନ୍ତ୍ରୀ? ସାମାନ୍ୟ ଜଟାଧାରୀ ଜଟିଆ ଭିକାରୀ, ସେ ପୁଣି ଭଉଣୀ ଶୂର୍ପଣଖାର ନାସାକର୍ଣ୍ଣ କରିଛି ଛେଦନ? ନା, ଯାର ନାଁ ଶୁଣିଲା ମାତ୍ରେ ପ୍ରକମ୍ପିତ ହୋଇ ଉଠେ ମେଦିନୀ, ପୁତ୍ର ଯାର ଜ୍ୱଳନ୍ତ ପାବକ ସମ ମେଘନାଦ, ରୁଦ୍ର ତେଜ ସମ ଭାଇ କୁମ୍ଭକର୍ଣ୍ଣ। ଏତେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଯୋଦ୍ଧା ଥାଉ ଥାଉ ସାମାନ୍ୟ ବନଚାରୀ ଜଟିଆ ଭିକାରୀ, ସେ ପୁଣି ଭଉଣୀ ଶୂର୍ପଣଖାକୁ ଦେଇଛି ନିର୍ଯାତନା? ନା, ଏଇ ରକ୍ତ ନିଶା ଖଡ଼୍ଗେ ରାମ ଲକ୍ଷ୍ମଣଙ୍କୁ ତିଳ ତିଳ କରି କରିଦେବି ହତ୍ୟା। ହତ୍ୟା କରି ସେଇ ଦୁହିଁଙ୍କୁ ମୁଁ ଫିଙ୍ଗି ଦେବି ଅଥଳ ସମୁଦ୍ରେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସଂଳାପ ସାର୍। ଆପଣଙ୍କର ଅଟ୍ଟହାସ୍ୟ ବି ବହୁତ ଉଚ୍ଚକୋଟୀର। ଆମର ଦର୍ଶକମାନଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଖୁସି ଦେବା। ଆଜ୍ଞା। ସାହୁ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଭେଟଲୁ, ଆପଣଙ୍କର ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ଜୀବନ। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର କଳାକାରୀ ଜୀବନ ବାବଦରେ ବହୁତ କଥା ଜାଣଲୁ, ଆପଣଙ୍କର ଠାନୁ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ସଂଳାପ ମାନେ ଶୁଣଲୁ। ଆପଣଙ୍କର କଳାକାରୀ ଜୀବନ ଆଗକେ ଉଜ୍ଜ୍ୱଳମୟ ହଉ, ଏଟା ଭଗବାନଙ୍କ ଠାନେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛୁ। ରହୁଛୁ ଆଜ୍ଞା, ଧନ୍ୟବାଦ, ଜୁହାର। ନାଟୁଆ ଜୀବନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିଲେ ଆମର ଅଞ୍ଚଳର ଜଣେ ସଫଳ ନାଟ୍ୟ ଅଭିନେତା ଉତ୍ତର କୁମାର ସାହୁଙ୍କର ସହିତ ସାକ୍ଷାତକାର। ଇ ସାକ୍ଷାତକାର ମାଧ୍ୟମରେ ଆହୁକାଲର ନାଟ ଆର୍ ଏଭର ନାଟ ଭିତରେ ଥିବାର ପାର୍ଥକ୍ୟ ଆପଣମାନେ ଜାଣିପାରଲେ। କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମଟା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗିଥିବା ବୋଲି ମୁଇଁ ଆଶା କରୁଛେଁ। ଯଦି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମଟା ଭଲ ଲାଗଲା, ତାହେଲେ ଆପଣମାନେ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ଲାଇକ୍, ସେୟାର କରୁନ୍। ଧନ୍ୟବାଦ, ଜୁହାର।